Есымша закәан ҿыцқәак ҳаларыжьуеит, сҳәашьа цәгьазаргьы, нас иркәымпылуа, иркәымпылуа шықәсык ишрымоу, зны ирымпыҵыҵуеит, даҽа зны акы алырхуеит. Исҳәарц исҭаху, даараӡа ацхыраара аҭахуп, Очамчыра араионума, Тҟәарчалума, аӡәгьы мап ацәырымкӡеит, сара аибашьраан аԥсуа аҳәса реидгыла акомитет аҟынтәи ианысҵон ауаа, издыруеит Тамшьаа ирхыргаз, издыруеит Очамчыраа ирхыргаз, абарҭ зегьы ианысҵон, сахыԥсаарц егьсыгымхеит. Убырҭ ирымоу иахьа агәаҟра даараӡа ибзиангьы иаҳдыруеит. Аха уи иаанагаӡом иахьа абри апартамент ҳәа иҳамоу ала ҳара ҳбеиаханы ҳажәлар аԥсҭазаара бзиа раҳҭоит ҳәа, ари уи ҟалашьа амаӡам. Уи ҳара ҵаҟа анышә ҳажуеит, уа уаҳа акымзаракгьы. Уажә сара ишәгәаласыршәарц сҭахуп хҭыск, аибашьраан Владислав Григори-иԥа убыс иазҳәоз ҟалеит. Владислав Григори-иԥа, абри Гагра ҳара иҳауҭар, Аԥсны зегь ҳара иузҭаҳарцәуеит ҳәа иарҳәеит шьоукы. Иара ииҳәаз шәасҳәар? Иара убыс иҳәеит, ари сара саб идгьыл акәӡам, Аԥсны жәлар ирыӡбоит, иҳәеит. Абри иаанаго зегьы ҳазхәыцлап. Абри апартамент ҳәа ицәырыргаз, ари убыс ашляпа харҵеит, егьи азакәан ала ирзыҭиӡомызт азы, уи сара иҭысҵаахьеит, ибзиан, уажә сара ахшыҩ рҵара салагаӡом. Аха абри даараӡа иаҳԥырхагоуп. Абри ажәлар ирацәаны иҳалалоит абра. Шәазхәыци, ателехәаԥшраҿы ҳахцәажәо Гәдоуҭа игылоу аҩны аԥсшьарҭаҿы шаҟа гәам-сам амшын иаларыжьуа, Гагра аиаша шәасҳәап, амшын аҟны иҟоу амикробқәа царҭа рнаҭом ауаа. Абригьы уажә ааскьа Цандрыԥшь сыҟан. Убрагьы убриаҟара атәымуаа нхо иалагеит, сара аибашьраан уа сыҟан, зегьы сырхысит аибашьра анцоз. Уажәы убриаҟара атәымуаа абри инхоит, сара аӡәгьы деилысхӡом. Аха ҳара убырҭ иҳахәома? Уажә даҽа хҭыскгьы шәзеиҭасҳәоит, сара Аҟәа сынхон, Трофейная улица сынтәалаӡам, сулицаҿ соуп. Санааи, сыҩны рблит ақырҭцәа ду, сҵәыуа схәыҷ инапы кны ашҭа сахьҭалаз, атәым милаҭ еиуаз убыс салҳәеит, абри быҩнаҭа блаха мҿыс изгар ҟалома ҳәа са сҵәыуа сахьгылаз. Абри шәазхәыцла зегьы. Уаҵәы амна дааины аберег аҿы агостиница ԥшӡа ргыланы, абра дынхо бара базусҭада, ара бҭасыжьлаӡом, ара сара истәуп иҳәоит. Урҭ атәымуаа ракәым, абра Аԥсны агостиницақәа зыргылаз шәнеи шәҭарыжьлозар жәбап. Аԥара ԥшәаргьы бҭарыжьлаӡом, бара базусҭада ҳәа баҳәоит. Абри ҳазхәыцроуп, Очамчыраа срыкәыхшоуп, сара Очамчыра иалҵыз соуп. Рхы шымҩаԥыргаз даараӡа исгәамԥхаӡеит. Ҳара еиҳа иҳамоу амилициагьы, апрезидент дзыхьчо роума, ажәлар шрыхәҭаз ҳакәӡам ҳара изныҟәаҳго иахьатәи аамҭа. Убыс азҵаара ақәҳаргылар ҟалоит, аналогов аҟынтәи ираҳҭо аԥара шьырҭ ирмоу иқәҳархаргьы ауеит. Ари закәи? Иахьа аԥара ҳарҳауеит ҳәа ҳадгьылқәа ҳҭира азин ҳазҭада? Дара шаҟа рыла иаҳахои? Очамчыра шьҭырхып, Аҟәа шьҭырхып, нас шәара шәызусҭада ҳәа басҳәоит. Иашоуп, Аԥсны збаз зегьы-зегьы рыԥс алаҵәан иоуп. Уи ҳара рыҭара азин ҳамаӡам. Абриоуп ишәасҳәо, саашәыкәыхшоуп зегьы. Адепутатцәа рахь схы нарханы, даараӡа ишәықәыӷәӷәозаргьы, сгәы иаанагоит, абри азҵаара иқәгыло ибзианы шәара шәазхәыцны, ибзиан ламысла ишәыдышәкылап ҳәа. Насгьы сгәамԥхак ыҟоуп, адепутатцәа цәажәоит, ари ажәлар иалырхыз иоуп. Аӡәы дҷыгәӡа дцәажәоит, егьи иҟәаҟәа дкыдсылоит. Что за воспитание у нас пошло? А вот который абри Очамчыра иқәгылан ҳаҷкәынцәа, убра зегь абас еиҿызкааз, ирхьӡан ҳажәлар Мықә ашьҭахь иеизгаз, шәыкәыхшоуп зегьы сашьцәа. Сара сзыҳәан ҳәа шәара ҩынтәгьы шәгерой Абхазиоуп, ижәдыруазаап.